अरे कांदा पूरा पाणी में आला वईया, जको रैया ही तो घणा हरा। कई वेगा अबे, कतराक दन ती पाणी नी उगड़ेगा यो, क्यारा भरैया। ओ कहो शांति भाभी, कई वेगो, खेत तो लबालब भरैया था तो कांदा उपाड़ी मिल्या, ये सब कांदा तो पाणी में आपल जाई तो। ओहो, कई वेणा को, सब पत्ता हड़ी जाणा है ऊपर का। ओ, मारे तो काले कांदा वेची ने आया। दो दन ती तो हऊ भाव तो कांदा को, ने कम से कम 1000-1200 रुपया कुंटल पे उतरी गया। ने वो आधा कांदा लई गया था, ने आधा और खेत में पड़या, आज कटावा का था। तो हेवरा यो पाणी मंडियो, क्यारा भर दिया। अबे 7-8 दन तो काम ही नी चाले, नी खेत में ट्रैक्टर ने ट्राली ने कोई नी आवे। अबे ई कांदा ई पांगते लागी जागा, हड़ी जागा ई। कई करो अणा को, पलटिया लगाओ, तड़को नी आई रो है, ऊपर ती पाणी का सट्टा आई रा, कई करा। देखो तो खरी भाई, यो पाणी पड़ियो कई पाणी। चौमासा में तो कणा के गयो तो यो, अबे पड़ियो यो वना तोल ती। अरे कांदा, मोको मालूम देसी उपाड़तो कोनी मूं। अरे कांदा कटे थाके नुकसान नी व्यो है, मारे काले कांदा विक्या ही कोनी वहाँ मंडी में। हेवरा पीली पाणी आई गयो, तो बोली साली कोनी टेम पे वहाँ। मो 300 रुपया लाग्या, ने पूरी ट्राली वापस भराई ने गाम में लायो। एटले कांदा नी विक्या, पथरा बीने सोड़ा करी रया। अरे पेला 40-40 रुपया आई रहा था, काले 35 में विक्या, नरई के ने 30 में विक्या। अबे डबल लई जाऊंगा तो कई मालूम 20 में ज विक्या मारे 20 कांदा। तो कहो कई वे, कहो यो है, कहो 10-15 दन मन मार लेतो यो पाणी, तो आपणे कांदा हऊ भाव नी विकी जाता, ने हऊ टेम पे कटी ने खेत कोरा वी जाता, ने धणो रायड़ो कई भी वई देता ना खेता में के। अबे ई कांदा ही नी लेवई रिया है टेम पे, ने टेम पे खेता में कई नी वावा है। एक फसल तो गई तो गई, दूसरी हाथा में तो जई री। अरे वो सब तो ठीक है, पण आ कांदा को कई करूं, क्यारा भरिया है। अबे ट्रैक्टर ट्राली भी अंदर नी आवे, ने जणा ही नी मिल रिया पाणी वरता में। अणी पाणी में कूण का तगारा भरी भरी ने ट्राली भरे मारी, ने गाम में लई जाऊं तो वहां सब कांदा हड़ी जाई, क्या लाखूं? हैं? कई का नी रिया अभी तो, कई का, ई कांदा भले 25 विको न 30 विको, पर हुक्का का तो विकेगा के? अरे पाणी घणो हारो करियो नी हो एस तो, आपणे सोयाबीन में सही रहो तो, तो आई ज नी रहो तो। सोयाबीन हुकावा लागी, ने कटवाई टेम आई ने वरी गयो। ने कांदा में पाणी पेला सही रहो तो, के हऊ मावटो वई जातो, आपा पाणो नी पड़े। अबे कांदा उपाड़ा ही टेम आई, ने ये पाणी वरी गयो। ने ये फिर ये रायड़ो ने गहूं काटवा ही टेम आगा ने फिर वरी जाया, गड़ा पड़ी जाया। सब टेम टेम पे, वगाड़ा ही टेम पे पूरी कोशिश करियो है। एस मारे कांदा हऊ जोरदार जम्या था, अने एक साइज का कांदा था, लाल सट कांदा था। बीजो शीतल बीज वारो थो, हऊ महंगा भाव को। ने कांदा भाव ही हऊ तो है शुरुआत में तो। अबे पाणी पड़ियो ने कांदा ही वगड़िया, ने कांदा ही पस पस करे, कुण लेगा अणा का हऊ भाव में? ने दन पे दन मौसम थी कांदा भाव ही जई रो मारतो। ओ, कांदा, कांदा। रोवाड़ दिया कांदा ने इलके फिर। अरे, लो यो पाणी आई गयो, कई लई जाओ थी कांदा। ये तो बस जावणी है कांदा, पाणी में तरी जाए। कई नी वे एना को तो। ये ताके हाथ ते लागेगा तो पया आगा। यां हड़ेगा ई तो। ये चौमासो साली रो है तो पर हियारो कोनी कटे। ठंडी हवा साली रे, कई हुक्का रे। भाई साल घरे साला। कई करा अणा कांदा को, अपने हाथ में कई है वहाँ। अरे पाणी बंद वेगा न तड़को आगा, तो क्यारा ये नी कि फोड़ा फोड़ी करने पाणी काढ़ा, तो फिर कांदा ही पलटी लगावा। तड़को तो आवे, खा ले बे। दर्शकों, आप कमेंट करने बताओ कि आपके यहाँ पाणी कशो पड़ियो? मारे तो सुवासरा शामगढ़ में घणो पाणी पड़ियो है।